Ong la sai kua di sai, pa du yong ba chai tho tong mo ba sra tama. Tha bue thi tu kam lo de la sai kua di sai. Lagai yu no ye me lo thain phi thai. Pau no phleu do no si lo sai. Pau yu no me we da pau long yong ta no si lo. Pau no amai me we da Cho Ta Wa. Li chuna shong thai no blong no sai. Kala la a wui dau ta wong phu oi da la phleu si. Thong ta wong la phleu pheu no sa thau mu phu oi da neng a. A phu kha no amai mo we da Cho Ta Wa, Cho Ta Wa. A phu kha no a yau ma thong ba we da. Thong nui nai khu nai kha no bu dai lo. Thong khlai si khle ba kha no ya. Thon no no ta ba we da la nai mo no, a mo no ba we da la li ka bu ge thai mo. Li ka bu ge thai no ta. Ge thai, ge thai, ge thai. A phu kha no o lu ge pheu no, yu ho chu lo. Ê, mo nơ ge thai ya. Phu da bơ, mo ge thai ya mơ. Ê, ê, mo, mo ge thai chu no le bo. Mo ge thai chu pi nơ yo. Li ka bu de la. Chai phơ no, plơ ong no we da. No ku i mo, phu da bơ yo. Ê, ê, mo, mo ge thai chu pi no ku i ta mo ma lo. Ơ ya bơ, ơ ya bơ yo. Phu da bơ ong ho. Ơ, ơ, mo. Thon no no ta, a mo no. Thao da phlong we da no kui no ta, pa ta mau ma, o no kui no. Phu da bơ, mu lo e. La ni no khu chong no, chong ge thong o, mu o lu ya u la pa da ya. Chong ge thong mo, mo, la no bu de yo ho mo, ye phu da bơ no. Lai ma du ma. Thon no no ta, a mo no o la we da ya u de wong la blong no ta. A mo no ge, thai dong la ge phơ no ta, ong pho o ge lo, o tha pu mo nai nga lo. Ong pho ge no ta, pa yu ong we da. U cha no oi la pu lo. Cho Ta Wa no, thai pia we da mo khai si, tho mo de o. U cha no ne. U cha oi la pu no, mo de we da hua, u no. Mo, no lai phu da bơ. No u cha oi la pu lo bo. Phu da bơ, u cha oi la pu ya. A ba no ma i, na ba ka to i ho, mo lo, mo li ka bơ la na yo no, nia we da, u cha la ta lo zi mo, ba li phon ya la ke ho ya. Ơ ya, mo thon no no ta, ong pho wa mi de wong la blong no, tha pu mo ne nga no, o mi no lo. O we da mi wong la blong no ta. Thai o thai we da de la mei long da no de cha khai long si lo. De cha khai we da la blong no ta, Cho Ta Wa no lo thong mo si. Mo, a no le phu cho. Ye gong du ong ho ka ne. Ye ma klơ sơ pi na. Ye ma sơ pi na gai pa tei ne pi ya mo. Phu da bơ, phu da bơ, mo no. Tha ba no no mo no la lu si wa gai pha du no. La phu da bơ la pha o be du ma ke ha ma nai ki ma nai wa no. Klư sơ la no la pha o ho phu cho. Ê, ê, mo. A no de ye ma klư sơ si lo. Ê gong da no be du ma ke ha ta mo gai pha te la phleu du de ye ma klư sơ si lo mo. Ye gong ê du ha chai bu du no. A ya. Phu da bơ. Mo ê lo than phi pa no phleu ba le bu. Lo than phi na pơ, mo, lo than phi pơ no phlơ, ye mo mo ya ta. Du du li li lo ya. Chon na ta mo lo than pơ du, ma mai man ni mo. Ơ ya, ơ ya. Ka la le ya da u phu cho. Thi ka ma oi da la bai zi, tho, thi ka ma la phlơ pơ no. Ya phu de oi da a a li li lo. Thong no la blong no ta, Thu Lai Wa la ba, no ba we da la, a kha ge ong hu ong cha no ta. Chu ong we da ya phu no thong, ka ma pho no a neng a tong no ta, ya phu no thi ya we da la blong no. Mu thong we da la, thei pai khu le e phu cho. Thong no no ta, Thu Lai Wa no, la ong we da ya phu la wa no, a tha wi long du we da la blong no ta. La, a khu nau no thong we da no lo. Thong no ta, ku thong we da Ya Phu Wa lo, we Ya Phu Wa, we Ya Phu Wa. Ê, thong no Ya Phu Wa no. Mo no da, a ba no le, Thu Lai Wa. A yo na, na ti o thi ka ma yo. Na ti o ble da ya. A yo na ti o thi ka ma e, tai u lo. Lơ ye yư ong lơ chapong ku ye da chu long ka ma la bai no le ma lo. Ayu du na tei mali ya ba ta thi la ka ma le le no ia. Tho no, Thu Lai Wa no ong chang we da Ya Phu Wa bi no du no ta. Ya Phu Wa de ti la pha, a ti tau mo ta khui we da du du li li no ta. Mali we da ta ya bo. E li ya ta chai bo du no. Ayo, ya ma chu ni na tei mo, ya mali ta na tei, la thei la bai thei bai mo. Ơ, ya bo. Tho no no ta, Thu Lei Wa no chu ni wei da ya phu wa no la bai. Yu thong wei da la, mo khu da, pha tha la wei da, kama wa u no ta. Thu Lei Wa no ong wa wei da ya phu wa lo, phu da pơ. Tho no no ta, Thu Lei Wa no ge thai yu do, ge thai ong lo wei da ya phu wa no mo. La bai ong la bai, la bai ong la bai no ta. Pa la choi no, a wei lo thong ya phu wa ji, wei ya phu wa, a no le bo. Thu Lei Wa ge, la na tei o no mali ta na tei la, thik kama pha du o mo. Ơ ya, lo ha bi no du. Ơ, ya tei ya mali ba ta si, choi no lo wei da. I ma bi no du no, Thu Lei Wa ge thai u na li pia ya bo. Ơ ya, Thu Lei Wa no la ya la mo no ge thai yu lo. Tho no choi no ong chang si, wei Thu Lei Wa, a no le. Ayu du na li, sa ya phu wa de ti la pha la kama pha du pha no mui lo a. Mui wei da ya bo. I ma bi no du no, ya mali no ga ji mo. Ơ, ne li ho chai bo du no, ya ma chu ni na ya, Thu Lei Wa no chu ni wei da. Choi wong no ta, a li yu wei da lo. Li yu, li yu, li yu thong la mo phu pha no ta. Choi no yu ong wei da. Kama no, kama pha du o no, phloi no ta. Tho no la blong no ta, lo thong wei da Thu Lei Wa no si, Thu Lei Wa, na lo ho ta. Thik kama pha du o mo. A, a, ya ong lai na da lo, ya ong lai na da lo. Ayu du no, na thong a la ya nu pha ya chai bo du o da ya ba chu o na lo ya. Tho no choi no ge bi no du la blong no ta, choi no de a chu mai no thai wei da Thu Lei Wa khu bo no lo, phu cho. Thai wei da Thu Lei Wa khu bo no, te ka no, Thu Lei Wa no yu la ba la ba sa la ti la te ka no, Thu Lei Wa no long the te ka no. Ga long wei da la gong khu de no, Thu Lei Wa la bai no, sui mai wei da no lo. I mai bi no du no. Thu Lei Wa no de choi chong no ba sui wei da lo ke mo. Mo i phu cho. Thu Lei Wa no de a cha ong chong no ba sui wei da lo, phu cho. Ơ, mai do mo, mai lo, mai lo. No de a cha ong chong no ba, ti mai wei da lo. Phu kua cho yu ti, thong la, gong du ong ho chai bo du no. Ha ma neng la, ma ong lo ha la ga no. Yu ba la, yu ba la, i ti i cha, i o bi tu Thu Lei Wa ho chai bo du no. Ma ba pa tu la hi. Ma ba pa tu chai bo du ma ke ong wei da bi tu ya phu wa la pa no mo, phu cho. Ơ, ơ, mo. Ayu no mo ya ma mai lo. Ơ ya, mai ya, mai ya, phu cho. Mai ya wei da tha mo phu neng a no ta pa. Mai chi tha na cha pong ke no, a mo no li lo. A mo no li ko wei da ka la no ta pa, la neng, la neng, la neng, la neng no ta. Ba wei da mong la neng no, de cha chơ de lei ge. De cha chơ de lei ge no ta, a mo no li ko wei da bu no. Ge thai no ta, cha chơ klau ni mo, ge thai cha chơ klau ni no la, a phu cho no. Dang cho de la, gai mi ya no ta, a mo no ge thai do du da no. Ê, mo mo, mo mo. Ê, phu cho ê, mo cha khlai du ma lo ho, mo cha khlai du ma lo. Ayu no. Ayu no mo ma thai do du da lo, lo ê, u khe o da na mi no ho, phu cho. Ơ, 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 mo. Thong no, a phu kua. Thong no, a mo no thai do du da no da. Nu phai no long wa wei da lo kla. Nu phai no long wa wei da lo kla wong la blong no ta. Ê, ê, mo, mo ko wei da. Pa a mo no wa thu wei da to, to, to. Phu cho, phu cho. A no le mo. Phu cho ê. Mo yo no. Mo yo ke le ê, phu cho. Ayu du, mo na la ke la pa ti tu le bo. Mo, mo ko wei da. Na thai ni ya dai la khi ho mo. Thong no la blong no ta, a mo no de lu wa thu kha wa thu, phu kua no gong du wei da a mo thong, a mo gong nai no. Theng no a mo no chi wa thu khong wa thu no lo thong wei da a mo si, mo ê. Na o ki thoi ya la khi ho, ya ma thoi phi na gai pha du ho dai mo. O ki thoi ya la khi ho. Thong no la blong no ta, lơ a mo ho lơ pha do no. Ơ no, a chok wu thong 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 du hong zao mo. A chok wu thong du zao tơ lơ no, khlaiñ thong dai wei da. Plu thong da lơ plơ ning plơ lơ, phu cho, phu cho. O, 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 long khai no. O ê, gi ho, phu cho ê. Mo ma ma lo na bi no tu lo. Gai du gai tho, mo ba da ê. Nơ yu no, ke thong ba la wei da lơ, ha ma ne, gi lơ ga no. Nơ i klơ se che bu du no. Mai la no, mu lo o lo wa di. Mo ong o ba nơ, plơk lơ lo pu cho, thi khong nong de a mù no, khlaiñ thong lo thong da je bi no tu no da. A mù no khu phla long da no, pei wei da lo. Cho ta wa no da, thu tơ lư wei da mù no, mo, mo e, mo e. Thu tơ lư wei da mù no thong, chi tơ lư i no da. Gong ku sia nu no. Pua ha ma ni gai ba hong pua de di lơ pha no, gơ thong wei da zi. Gơ thong wei da lơ blong no ta, plơ ghe lo na. Plơ ghe no. Wei cho ta wa, wei cho ta wa. No, gơ wei da plơ ku cho no ta. Mơ ga di, ghe thong lơ ye o no the, ye mu lơ ga ye ku gơ lơ e mo. E e, na mu na ku gơ lơ e. A ku gơ lơ wa, mơ ga di ghe thong yu wa no the. Thong no no da, plai li thong yu wei da a mu no. Plai phong yu wei da a nu na de no mo. Pua thong sa le. E e, cho ta wa. Na mu yu no. A sa le e mơ lo wei da. Na mu yu no ba no. Ma thaiñ tha le ya. Thong no no da, ko thaiñ wei da mu no mo, mo, mo no da. Thong thaiñ wei da de la, cha phong thong thaiñ ke ho no, pla ma gi ma wa wei da a mu no lo. Cho ta wa no, o thong thaiñ wei da thong a gai no ta. Ơ no ta, yu thaiñ wei da a mu du du li li lo. A mo cho no ke ku ni lo. Mơ khua, a ba no le mo cho, thaiñ o de mo cho ho, na ba ka to cho o no, mai mơ khua e. Thaiñ o de mo cho ho, ya bu mo cho, thong no ta. Ơ no thaiñ pia wei da mo cho khai no la, mo cho gai no lo. Thong thaiñ wei da de la, cha phong ke no ta, pua mơ khua. A yu du no o de mo cho no ya, na ba yo bi ho. Ơ ya, mo cho, i ba yo che bu du no, ma yo dai wei ya. Ma bi no tu no. Yo mo cho bi no, mo cho. Lion dan ne na mo, thi khong no. De lu bi kla no. Bi no oi da du no ning chi si, thi khong no. Yo na ba te yom bi no tu. Na ba thai cho thơ bi no tu o. Mo cho. Cha me mu lo o pha lo o lo wa di yo no. Na o de plo je bu du. Na ya bong di. Cha da o plo na bi tu. Na o de na mu na pha i mo. Pua thong no ta, pha ya wei da bi no ta, pua thong wei da de la, mong mi thơ no ke thong mi si. Ke thai, ke thai, ke thai no. Ke thai o wei da thong gai thơ nai no ta. Che long bla mi no, ong cha mo cho bau che che, bau che che mo. Mo cho no ong cha si, a ba no le mo ka. A wei lơ wei da gơ phơ no mo. O, na ma ong mi a lo e. Ma ong mi a mo cho. Me bi no tu no, no thai. De lu khâu long no, mo cho lo e. Mi o lo mo, thong no no ta. No thai nai wei da lơ, a mo cho. Dan ne wei da a khâu pong khu no ya. Thong no pong wei da no ta. Ba cha nơ de la, sau thui phơ no, oi ke ni ya hu hui lo. Ya khain de ba cha oi lo, ya oi wei da de ya u thi le thui mo. Thong no no da, ơ no, cha me pu da lo la ti no me. Thai phu ni wei da, a mi la long ba wei da u no da. O, long mi lo. Pua o mi no ta, no nai wei da lu gong pi kha. A mo da o ya pe pe no, de nei, de hui. A mo da o ya pe pe no ne. No nai wei da si, thong no tu le blong no, yu o nai wei da le. A kha yu no yu o nai wei da de la, a sau thui phơ no ke ni, ya hu hui lo no pua. A wei mi thi long si na. Mi thi long le blong no ta, pua o wei da mi gong no. Mo cho no ong cha si, mo kha no ong mi gong ya, gong ya mo cho lo. No ong mi gong cha bu long ta lu na me no na ga. Mo cho, ui ong wei da kua thao no ta. Pua mo cho phu li te ti pa lu kui la kau no mo, ya no ning hui ong de ơ lo mo. Thong no, no ka cha no ma lu kui ta si, a li wei da la tu kla si mo. Li wei da la mo cho phu kla te si. Thong no mo cho no da chu bo na. No, cho ta wa, cho ta wa. No le mo cho. Long ta lu na me tu le. No lu kui lu ho bai di le, long ta lu na me no. Ya me cha ong che lo lo ku. Thong no no da, mo cho. Ui na weda kua thao no li, long thang weda no lo. Li long tho weda le, a me kla no ta. Pa, yu weda me no lo, yu, yu, yu. Ke gang de la. Mong mi long no, khu long khu no, a ge thang te weda me lo. Ge thang te weda me la, me khala gong no le blong no, che weda me, te gong le blong no, no. A ge thang dai weda lo. Ge thang thong weda la, mo cho ge no ta. Da weda phla ong lu thei no, li lo ong lu weda thei si lo. Ong lu weda thei te gong no ta, pa kong dai weda de. A kong meng u la kok, de a chang u la bai. Tho no no da, o thang weda la ya la mo cha khai long si lo na. De cha khai no, a mo cho de ti pa ong mi pho na. A mo cho de ti la pa ong mi no da. Cho ta wa no yu chu weda la, a ya no. Che ma thang ong da bau che che, bau che che mo. Tho no de wei thang klo, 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 klo no ta. A mo cho ma no ong cha pho na. Cho ta wa no ma li ho le. Loi, wei thang ong mi ya loi. Ong mi da hi, ho ong gong ma ong. Ong lo gong a je bu du ong, ong da le hi ya. Yu du ho ong gong ma ong ya. Tho no no da, no thang, tha wui da la cha pho no pa. De wei long u ong mi du du li li lo. Thang tha wui da la cha pho no, o lam lai no da, pa phla ong mi gong si lo, de phla ong mi gong no. A mo cho ma no ku lo. Cho ta wa, cho ta wa, ge thang ong da mi. Tho no lo blong no da, no thang thong weda de la, pai kla thang no. Phong nia weda, cha ong ki thang weda a mi no la long. La long no ta. Phong nia weda a mi la long no. De weda la thui pa no ong weda lo na ti no. Yu weda sa de di la pa no. Cha ong ki thoi pi la ka si. A ya no ne. Thoi no phla weda de ya ti no ong mi lo ong mi la ga lo. Phla ong de mi de ei mo. Ong mi la ga lo. Ong weda mi gong la blong no ta. Pa, me li me ho le, che. Yu weda, che na hi na ho no, phla de no, phla thai me weda le phla long no. Che me, o de phla long mo. Tho no le, cho ta wa no. A mo cho no lo si, ma kha. Yu no, yu me to che no kai na nga, ma kha no weda no. Yu no, mo cho le mo mei le la kai. Mo cho no nia weda long le che la khle de mei weda i ti no gong lo mo. Tho no no da, mei weda no da, mei mo weda a mo si, pa. Mei mo weda a mo no da. A mo no ge thang phlong le, cha mei mo pa no. I, i, mo me na li ho le, pu cho. Mo khai no o yu thu kwa thu na he lo, pu cho. Na la, phla phong khu no, na o ki tau du ta phlong no, pha lu hi ho, pu cho. Mo yu no o de na la ti la wa ho. Na o de phla no ma na i ba na ga. Phla ma dau ma thong na ga hu na ga, pu cho. Mo, yu no ye no na na da o ye ya pe pe mo, mo. Kha yu no ya. Ye ba yom me, ye yom me, ke thai no ye ba ong ya hui bu pei mo de ya u thei no. Phla ong dei mi de ye de phla ong dei e loi. Ta pi lu hi mo lo e. A yu no na lo tha we mo kha, na gong i du hon che bu du no, na ma kle se. Thon la mo o a gai pha du no phla ya. Mo no lo thai na la, lu a gai pha du e. Pe du ma ke ha ma nei gi du no. Kle se ya, a pu cho. No me cha da phlong na adong lo, pu cho na ni la adong na ga, mu lo e. Cha la ha ong la o, o la o, ha mu pha la o de yu no. Na ma lo na ga, pu cho, ma na i pa ho. Mo yu no ge lo pia na bi no tu lo. Tho no no da pa. De ko weda mo, mo, mo no, a mu no long ma ni ơ lo. A mu no long ma ni ơ no te ko no de we no la no fa ma de he. He, he, no ta, awei gong kuo mus pho na. Thaum no, a mos choi chit thao pho na. Tah wa, tah wa, ba no le mos kha. Mos mos, mos mos, mos mos. Thoi no, kho le na mus o. Mos mos, mos choi loi. Ong khub pi mus tah no thoi ba le bu. Ong khub pi mus tah no thoi, ya ta ya, ya mus du ma, ya me da na ya mus mo. Na mus ong khub bai ti le, mos kha na mus thoi ya le. Thoi di, mos choi e thong goi la tua khu no thoi, loi ya me da na ya mus du du le le lo. Mos kha, me ya, me ya, me ya loi da. Na me mos klong cha ti ya i loi. Yu no me ya, me ya na ga. Thaum no, a mos choi no ta. Thaum no ta, a mos choi no phau gui a wei da o no. Me wei da lo. Me cha phong ke o no ta, pa. Lo me chit thao nai no, pa, a mos choi no ku chit thao lo, mos kha. No le mos choi. Li phe ya ta me ke ya ho, khai kha ba ya, mos choi lo e. Thaum no no ta. Ơ no chit thao, ui le kua thao no, ge wei da la me ta le kha le lo. Ge wei da la me ta le kha le u no ta. Pha ya wei da bi no ya, ku no no ku wei da bi, ku no no ku wei me ta le, ku no no ku wei da me. Ku no no ku wei da kha be, long ku di lo le e. Pla ja klang yu no. Thaum no no ta, ơ no pia wei da me ta le pli u no ta, ta ya wei da me no lo. Ta ya wei da me no pa, ơ pa no long u si, mong me thong a la ka no, long u no ta ge thai lo. Ge thai, ge thai, a mos choi no oi mo. Ơ no, pa ya tu gai thao thai no ta. A mos choi ma no yu si. Tah wa, na ma no na pa ya tu no tu no. Long u mi mos choi ma. Long u mi. A, ho mi lo gong dai wa loi. Ho mi gong ma ho, ge thai nai. Thaum no ta, a me goi pha no wa mia no. Lo wei da mos choi ma boi mo. Cha mos choi la o zie. Thaum no lop long no da. Ơ ya, mos choi ma. Ơ yu no li yu pia na me no na ga. Thong la, mong me thong tho no che do ge thai da ge thai ong mi. Ơ no no ho ong mi gong lo mo. Mos choi ma, thoi kha no ta. Ơ no, wan ka da ku la me. Kla no ge long yu thai wei da me no lo. Pa, ge pa. Long u no ta, da wei da de yong ka la thao. Thoi kha no, thong yong ka la pho na. Thong yong ka la thoi kha no, a pa ong wei da yong ka la no, ong, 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 ong pa. Goi pha no ka wei da la che si. De goi pha ka la che no da, o thai wei da la, mong me thao no. No ge thai lo. Ge thai, ge thai, ge thai. Pa ya tu gai thao thai lo. Thaum no, a ga no, a mos choi ma no da lo. Na me ge thai ong mi a, tah wa. Ơ ya, me ge thai ong mi a. Ge thai ong mi du no, ga no ong ki phi na. Mi o lo thong phau phau no. Te wei thai pa ong phau no ta, mi khu long no o a che lo. O a che lo no ta. Che yu me, ka mu cha me ya ma ong ga mi a ke o du ya ong mi, mi khu long du o a che. Mi la long no thoi kha no. Bang wei da la thui pa gong no, ong wei da lo. Ong wei da de ya u thui pa pa no, gong la blang no ta. Ơ no, ge long ya thai wei da me lo. Ge ya me no ta, pa ka mong cha chi ni na yi thu no pa. Cha la pu ta di long u ple ma, thoi kha no ta. A wei long u no, wei mai pa li ha. A wei ge thai no lo, ge thai, ge thai. Pa ya tu ge thao thai no. Ma lo, lo la boi. Gan, a mos choi ma no ong cha si. Ma no le, mos kha. Long u mi ga no. U no ong mi pho no lo de, no long u mi a. Lo mi mai dai ho, mi mai dai, mi mai dai, ke ke ga ma ma ong mi mo. Yu du pla ong wei da mi la nei no, nei wa no ong the la nei thau wa, a ba wei da di le. Thong no tu no da. Ơ no la ni wei da mi wa no, ơ no ge long thai wei da no lo. Pa chong mo nai wei da de lu, a mo o dai kha no. Pu ka cho na ma ong mi lo a, pu ka cho na ma ong mi lo a, ong ki li di mo no. Ku da ong chong ni, ku da ong chong ni, me a kha yu no, o pa. Me kha yu no, long u la ka di thong ong wai no. Me thi no long wei da, du du li li lo, long wei da de yong ka la thao no, thong wei da la yong ka khi no. Kơ yong wei da yong ka da no, ong wei da bi no de no lo, yau wei da me te le no te neng klong. Thong la wi ge thang wei da la blong no lo. Ge thang, ge thang, ge thang, ge thang thong wei da no ta. Pa, pla wei da me te le no. Ge thang thong nai wei da la mo jo ge pa no pa ong lua thu ong lua thi de no ta. Yu pha wei da pla ong mi no lo, pa pla ong mi de pla mu pla pha de no a. Mo ta du ma lo ong mi no. Ơ no o khu yu pha he. Ong pla ong mi gon gon blong no ta. Ke, ke loi da. Ong mi gon ya. Ta wa e ta ong da mi ho. Ga mu loi. Mo jo no mo khua ong mi no ong e ble ho. Ơ ya bu mo jo ti gon no ta. Ong weda mi de gon no. Mai weda do no lo. Minh chi thơ thai no ta. Thong thai weda de la ke kho no, a no li phe ya me do lo. Li phe ya weda me gon no ta. Ba ka de la mung mi thong la ta wa no. Ge thai ong ke mi no lo. Ge thai, ge thai, ge thai no. Pa ma ong mi wa wa no. Ba ong ke mi no. Ke ma te no, no ong yu no, tui kha lo. Thong no ta. La ni no, a mo jo no o i ro, a mo jo no o i no ta. Ge thai, ge thai no, pha la je. Thong ge thơ kong thai no, chin no weda he. Ga mu no ong chang pho na, a mo jo ma. Ta wa no ma ong mi a. Ma ong mi a, a mo jo ma. Ge thai, ge thai no. Mo jo ma ong ki pi na mi la long ma. Thong no, tu no ta. No thai yu weda mi la long no. Te ka no, ba te pha weda neng kai. Ba te pha weda neng kai no, o weda la kai. A la kai no, mo o ki weda la ka mu cha ga mo. Ba te pha weda kai, o weda phu ble la ble no ta. A la kai no, dong weda la thơ pha no. Ma li chu ong weda mo, dong weda la thơ pha no ta. Li weda lo. Li, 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 li thong weda la me kla no pa. Thong weda la me kla no ya weda me no. Ba ka mu cha no. Lu o weda thơ pha mi la long no ong weda lo. Ong weda plo plo bi no du no lo. Thong la ke ga lo no ge thai te me no ta. Ge thai te me no ta pla weda me de gon no. Ba kha ong te ong te, ba kha pla ong mi gon no ge thai ong mi lo. O weda bi no du no lo, o de pla no, la nai la nai, la song la song. La la bai la bai, la nai la nai no ta pua. A ya no thong ba thong weda la chi khoi nai. Ba weda la chi khoi nai no. Sa wa no a cho long da ba zi. A wei long ya mo jo me no, mo jo me no gu du du li li ya. La a ga mong phu de di lu pha no, mong no phu da khua. O weda a li li lo ya bu. Mong no phu da khua no, cha me a phu a zi lu a mo jo no. Thong no no da. Ba weda mong la ni no, a mo jo ma ni no, ong phong weda sa yi yi no ta. Ong phong weda sa yi yi no. De sa wa no li yau me zi lo, li yau me no. A su de no lo thong zi, wei sa wa. A no le. Pa lo weda la ni no mo jo de ong phong sa wei ma ba do. A di hui ong thu ya mo. Yu no la ni no ong sa yi lo gu. Hui ong thu ya lo e. Hui ong thu ya ya la ni yu. Yu no no ong sa yi ma ma lo e ne thai yu chai bru no. A hui ong thu ya yu ong weda ya bu. Thong no no da. No, ba kha le ge thai ong mi no ge thai no wei kwa thơ no. Ge thai ge thai no da. Thai pong weda mi phau khu no. Ne. Ma ye su de ba lo weda, ye mo jo ma de hui ong thu ya de, me ba da thu ya no lo. Thong no ong chang weda, mo jo ma zi. Mo jo ma, a no le. Me na zi hui ong thu ya mo. Hui ong thu ya lo ka le no yo. Me na li go le. O me ye su ba lo weda no hui ong thu ya lo, o da me ge thai ong mi pa pa no de. Hui ong thu ya ba ne, ong mi no. Thong no, me da thu ya thu ya ho le. Thong no da. Ta wa no ba ong weda de yau thi de, cha du chai no ong weda wo no da. No ge long thai weda lo, ge long, ge long, ge long. Wei su di, me na di lo me ye. Ga mong ong phong thu ya mong di lo. O li hui ong thu ya da ta lo e thai. Ong phong thu ya ya lo e. Yaj thaim tu lok phong wa di we di mo lo yaj no. Me plong ki tu ngo, bu lo ku phra da ong la na wa. Me yaj ba yaj me sai ni klong la sai phu mong phu kha no. Da o ke bo bo ong cha me. Ong cha me no, pai chong no da plong yaj no phơi. Ong phong to di ba ong ki tu le, che yaj sa ba ki le le ne. Sa wa no lo thong da be no tu si, cha me a gong du yo si mo. A gong pi kha no, sa me phla ya no, o de phla no, no ba lo le i. Mo ka ka, me li yo ka ka mo. Sa wa lo da tu. Phla ong ki tu ga je bu ong ki tu da we, len na no. Phla da ong da na je ong le khi ya. A ma, we, be ong bai di le. Bai yaj me sai ni klong. Ke ong we di le lo. Thong no lo plong no da, thang weda ke ga lo no. Pa phla ong mi no, yu weda thu ya no, pa weda ya bo. Yu we da thu ya pa no, ơ no lo we da cha no mai. Thong le plong mi gu no, ơ no thang bo mi no. Thu ya no, phia ong ki thoi we da, ơ no, a tu bu pai. Ong we da mi no po, ong yu klong we da no ne we da lu, a mu no. Po du du li li lo, no a mu no du ma. Chau wai chau a sa no ne. No mu du la no di, ma je ba no, ma che me o de plơ da lo mo. O thang we da la ni ni song to no da, pa ba we da la ga no, a mo cho. Phu mo de no plơ ye chang kui bo, na the no plơ ko ya we. Mai za kwa, we mai za kwa, ma thong chang kui lưng ni kai phơ ma ni a, a ge thong chang kui a, ma de di ge thong chang kui no the, a plơ ge thong chang kui plơ lo ning khlai kui a no. De la sa wa no, oi da la chan no kai no. Yu thei we da bla bi no tu. No thei tu khua lu ga ba no le la khlai no. A lo we da, ơ no bi no tu lo, la khlai wa mo. Tong no no da. O we da la nei la nei, la song la song no. Pua sa wa no da. Ba we da la nei no, we long yom me no da pa. Me cha no che me, mung no pu da khua, o we da a li li zi lo mo pu long yom me de no. Ơ no, e kui a we da ta de. Me cha mung no la ga zi, mai no mung khlai, mung khlai. Thong no no da. Pa ong cha we da mung khlai zi, mung khlai. No le bo, a yu du ple tha ong mi la ya. Cho mo ong cha no cha no mai mo. Ong cha, ong cha ya, cho. Yu du cho ma li yo chơ ba ta na me si mo loi. Me na da yo ma ke a bo. Cho na lo cho no me kho pe yo pa di tu le bo. Pu da bo na na ti da ya. Cho lo na no. Me na lo cho kho pe yo bi no tu a. Ơ ya. Ni yo chơ ba ta ha me chai bu du no. Ni lo ya cho. Hơi yu ti ha me a thong lop long no. Hơi yo thai. Khali i mo yu du ni ya chơ ba ta cho kho chai bu du no ya chơ ya cho loi. Pu da bu na lo ta sa lo ho. A lo ta sa we da ya bu. Thong no no da bi ning a no ke thong we da tha che e bo na. Ong cha e da de cha khlai kho pe yo mo. E ke a lo we da bi no du ma e mo. Lo we da de kho pe yo. Thong no no da ke a che e no. O we da la nei la nei la tong tong no da. Ba chan do de la sa wa no. A we cho long ba zi ye yu du. Be du ye mu lo tha we ye du la nei mo ye mu no. Be du ma da ba we da ye de la phlak i phlak wa la ga du no. Ye ma ba o we da i o wa lo. Thong no no da. Yau we da me no la nei la nei la nei la nei a ka cha no cho da zi. Ye yau me yu phlak me da lo. Phlak ong cha phlak da phi ye e. Ye ma phi phlak ka la bu pai lo ma a yu du. Ye ma ba ma thong ye ka cha ka la no the ya de te ka no. Ơ no ba we da la ga no. Lo thai da de a mo cho zi. Mo cho lo we a ba no le ma kwa. A yu du ye yau na me yu. Pañ thong we da la a nai chi la ya ya. A yu du phlong ye no phau du ba le mo cho. Ba phlong no phau du, ma kwa. Ơ ya, phlong ya no phau du ge lo. A mo, no neng du a pha no du ge lo, a yu du no. Ye no ye ma ma phu ma ma lo mo lo. No ma ma phu ma ma che bu du no. Me no ma ma de phlong le bu a mo cho no ong cha. Yus e lub da de mung khlai mo. Hơ e da me cha tu ku me cha lo. I me bi no tu no. Mo cho me da phlong dai ne ya. Yus no thơ dư. Thong no lo phlong no ta, a mo cho di, mo cho di lo. Phlong kai hui no, no da phlong hui no. Mo mo che bu du no, phlai ya ho me. O, nai chi che bu du. Phlong la du no, chai di ba le. Phlong i, phlong wi da, phlong kai tơ du, phlong tơ du lo. Mo cho di, ba no sa me wi da, ma che che i lo mo. Thong no no ta, ba chai no de la. Sa wa no long lui wi da, a me no de la, miu du, miu du la, che ma ye gi no, sa du mo. Lui da, sa du gong lo phlong no ta. Thi hơ no lo thong mo cho lo, yus mo cho, hơ ma tang yi tang wa cho lo. Hơ ma o kho khan chư lo ya. Ma khoa gi, gi o kho khan chư che bu du o kho ya. Mo cho no ma tang yi tang wa pi gi mo. Tang che no. Chong neng bai, tai lo kong lo, tang wi da che bi no du lo. Gong lo phlong no ta, sa wa no. Tơ che thong wi da, a gai no lo, tơ che thong wi da, a gai. Ô thang wi da, no lo. Thong no no ta, ô wi da, yu wi da, a me sa du no, cha la me di yu. Me ta le kha be pi. Me, cha ku wi da, no mo, cha la me di yu no. La nai no pha thong neng phlong, cha la me di, la hu bai la pha phu o. Phu ba ku du du no phu o ni a sa du de. Ku du du no phu o neng du, ku du du no phu o la du lo mo. No ba chai no de la. Sa wa me no pha la thei no hu du. A phu no, a me mong sa neng du no gi ma. Pha la thei a khâu du. A mon neng du pha du no. Pua. Ba chai no de la a me no. Ô thong wi da khôi du yo di yo no. A me ô wi da khôi du yo. Pua yu du wi da. Pua a me phu no e wi da gi ma. A me phu no e wi da gi ma. Da ô wi da cha long di thơ ni wi da. Me a long no ya. Tơ ni wi da a tho no, mo wi da no, phớp pi de. Tơ ni wi da a me gai no ya. He ku ye bu du. Tơ ni wi da a me gai no. Mo a tho mo wi da no, phớp pi de mo. Thong no no da. Da ong wi da gi ma a me no. Da ong wi da gi ma. Ô thai la. Hu bai. Do no ta. Pang wi da la nai no, a me no, ong wi da a du. Sa le che bu du no. La nai no, a me no, a thong wi da la chai thơ du di yo no. A me no thei no du, cha me yu me lu gong pi kha che bu du no. Me no, na ba lo la ba ne. Bi la thei wa du no, yu wi da, thei wi da, mai mai lo ya. Pa la nai no, ong wi da, a du la chai ble. Ô thai wi da la nai do, la nai do, la nai do no. A me no sa nai no, na ba lo le. Ô mai wi da la, a du lei chi ye chi chi, a me no. Ya wi da no ne. Thong no la phlong no ta, po a me no ô la du, a du lei chi ye chi ba no a. Ba chai no de la. Cho sa wa no. A wi no, ba wi da la nai no lo thong ma chi, mong sa, a ba no le. A yu du ye ma long la dơ no thei lo. Lát đơ̆ de no khu la de, chang hui me o pa ya, ye mơ ong cha ye me no thei mo. Ơ ya, pư sa, ong cha me du, ong cha ya, li long ya. Thei no li ong wei da lát đơ̆ no a, da wei da tu khu la o le ga. Wei tu, ku wei da, khu la wei khlain phlơ ba o zi lo mo. A ba no le lo e. A yu du na, ye me du ye mơ ong cha no thei lo e. No mơ ong cha na me hui pe ti tu le bu. Lát đơ̆ no, hui, lát đơ̆ no, lát chei ge lo lo e. A đơ̆ chei no lát phong lo e. Na me na mong cha lát đơ̆ chei lo, lát đơ̆ chei a. I me bi no tu ya ma hui no de tu. Cha ma chi, lát ya kha di a tong phu du ma mo lo e. Thong no lát blau no ta. Khu la no e thong yu me po, na ge thong yu me no, a me no lát đơ̆ đơ̆ no pli yu e. Khu la no, wa tu e, na me lát chei lo, ya hui ke e lo e da. Ya ma hui lát chei ye ba lo e. Na me yo gi ma, ba dong la de pla me lo e. Yu no ong cha bi a du no neng chei mo. Ơ ya, ơ ya. Thong no lát blau no ta, ong cha wei da, a me no, a du neng chei no. A du chei no lát phong ye chei, ni wei da chi no thơ phong si na. Pua chih txawv phoo li no mas phoo a yo ba. Thong no lub long no ta. Thai pha u weda de a ma no a chih no ma e lo e. A yu du ho o txawv nai txawv la chih u no ha la txawv a di. Ha long du a i mo o bi no tu ke lo. Chih o la no di thao plo lo hi. Chai pha lưk long lo hi a de pla kla de no. OK a i ki ho. Ho o bi du le ya tu ke lo. Chih txawv phoo yu di hi txawv ya bu du a. Ha txawv a no nai ya bu du la lo mo. OK, i ho, ba txawv i lo i da. Ba txawv i, chaba chaba i ke cha pu nu no. Da lo ya, lo. Da ong hui da, ha da ong ni no ya. Ơ ya, ơ ya, pu sa. Thong no lub long no ta, no o yu thai wei da a me no do lo. Lăn nai, lăn nai a. O ai lăn nai ni nai a me o la ya ba. Thi khong no, li ong wei da lad dau lad lawm no da. Pua ong ho wei da phao tse no lo, pua. Da wei da tu khu la no do lo na. Tu khu la no ke thong yu me no, tu lo e. Nơ thi yo ye yu nơ ke la tse thi yo lo e. Pua, mak ba ku nơ tse thi lo lo e. A ku da tse thi ba. A na me du o le, du le ya ya mo. Nơ yu me, nơ yu pha gi tu. A me yo ha yu lu ha me neng bai ka ya tu ha. Yu no, ye ma ong cha de na, a du nong ye chi mo lo e. Ma nong thei tu. A yu no, thei khong no. A tu khu la no hui wa, wei da me no a du ye chi no po, a pai chong no ni wei da si. A du neng chi no txawv phong, a du neng chi no txawv phong. A chi no ni wei da nui phong ye chi si na te ka no. De pong de wei da de lu txawv phong no, a chi no thong ba wei da. Sa le ye bu do. La mai ye chi, a chi no thong ba la mai ye chi te ka no ta. Cha la ya de pla chi o la mai ba de mai wei da pla ke wei da la du du tho tho, pla du pla sia la ga ya si. Chong ki wei da no ne. Thei khong no da, ni wei da chi no pua tui thai myu na me lo na nga. Tui thai myu e gi, pua na me du gi ma lo wei da. Ba du ong cha di. Na da ong ma gi ba, hi lo e. Ong cha du, ong cha gi lo ya. Thei khong no da, no ni wei da chi no, txawv du ong wei da a me ye no. Cha la me di yo no, na ba txawv wei da ya, gi gi ba ba lo mo, a di no chai wei da cha chai pli. Chai wei da cha tu cha khai. Cha chau a di na bu me klu e di no. Cha chau a la mai, cha la me di yo de cha chau ple no. Ge thai wa ge hu la lo no. Me di bi no lo mo, na ba bu wei da, de la cha chau sha cha long cha da no mo. Cha chau a cha long cha da cha na bu me no, a sing mai pie ba da i mo. Thong no no da, po a me no, ong cha me di ka e, de ka no, de a me i de di ba ong cha lo kla po na. A me de i no, ong cha wei da, a me i di ong cha wei da, a me mu sha di ong cha wei da, thei khong no, yu wei da a me no, o gi du ma lo. Thei khong no, o wei da la nai, wei la nai. Thong ba nai wei da la nai no, a me no pai thong da, ka da la ya do na. Thei khong no, ko ni wei da tu khu la no, ong cha wei da ye chi do. La nai nai no. Pla ko ya la nai nai di no, chi la phong di. Ta lơ lơ ma ni no, na ba ko la nai de na ong de ma na sua no ye chi de lo. Cha la ya ka chi tong phu mo. I mai de la cho ta wa no, la nai no. De ong de o de no, a pai chong no wang wei da. Lu ye phong hu phong. Nui phong chai bu du no ha. Phleu wei no me, pai chong weng la du thao la ga lo ya. Chong ki wei da no ne. La no bu di, txawv du wei da a me ye no lo, a gai no o bi no du lo. Pua la mo cho ma de no, da wei da, du sa thong tho no a. Phleu yu mai ni ba dai na, a yu la ni a di. De chi o wei lo na no phai. Txawv du ong wei da a me ye. Yu wei da a me no lo, cha me pong ya, o to me la mai lo mo. La lai ong tong pha no, ki wei da si. Cha ti, cha la cha ti cha ba di yo, o wei da la si ho mai no lo. Cha ti cha ba de di la pha yo. Mai la no. Ha ti la mai lo la no di lo wei da. Hi ti thong lao cha ye wei cha la mai no, hi ti thong lao cha ye bu du. Ha ong bu long da ti wei da no lo. La lai ong tong pha no, ki wei da bi no du mo. Cha ti cha ba di yo no mo. No, tha pue di du kam lo de di la pha. Kha yu mai ha pong ya o no le. La ha si pong nya la mai no, ma la, mu la neng no ha pong nya la mai no, he si o, lau kli lau che che bu no, ha ong bu long da si wei da no lo ya. Thong no no da cho ta wa no, a me no, la nai nai la nai do wa. A wei yau me no pai thong wei da hui nai le, a nai la chai no thei khong no, a chi no, o thong wei da la, bong a la si thei khong no da. Thain wei da la ma o no, yo, mung sai. A yo du ya ma ya to to long long lo. A yo du no, ya me yo, o wei da a li li a. Ya chi di o thong wei da a li li a. A yo du no. Ha ma tau thong gai no thia lo thong ma no. Phu za na gong gong lo ya. Cha la ha ma si ba yi la ma mai di yo. Ha ma di a lu du ma lo. Ha ma i lagi a che bu du no, ha ma ya plong gai. Ha wa i lagi a che bu du, ha ma ya plong gai mo. A no wei ni da ma no. Cha mai ha ma nai to to long long lo. Ma ya no mo. Thong no no da, ong lai ke chong pho thong thain wei da a gai la phleu te ya. Na ma thu hua de ma cho gai ti la ba. Na ma thu hua de ma cho gai ti la i, thei kha no. Pho thong wei da a gai phleu no, gu za wei da toi thei thei kha no, bong phai pa yi thơ phleu thei kha no. Pa yi thơ phleu no. Thei kha no thong thain wei da gai tong thei kha no. Ma bau ma ba de ong de o no. Ong lau o chai thong la i long lo. Wa bau long we da me no na. No, ke du ke sa thong na thong, a we pong nya o. Ke du ke sa thong na we da thong, a we pong nya. Si we da pong nya yu me no lo. Pua. No, o thong thain we da de a gai pha du la blong no ta. Cho lon a wa thong si. Ye yu no ka la le ya ka. Ye la thau mai thau shong la le ye mo cho ye la yu me wa che bu du. Ye yu no ma si thong we da yu me pong ya no ma i la si thong wa che bu du. Ye yu no ma ke du ke sa thong we da ma i yu no ye ba chai kho chai ta ye mo cho de du du li li lo. Thong no no da, li we da la mo cho gai no. Ê, mo kha ke thong gai pho, ga mo cho ma de no lo we da ơ mo. Pa ye thong le i mo lo. A yu no, ye ke chai kho chai ta ye mo cho, yu ga no de mo. Yu, ye mo phlong no de me. Me la du, a du thau chi lo da, thei kha no. La ke phlong we da me a du thau chi no lo. Ke chai kho chai ta phleu no na, thei kha no, thain we da la gai lo. O thain we da no da, no thong thain we da la gong pi kha. A mu lo cha khlain de di mai gi, we lo mu cha khlain de di mai gi. A mi thi long chong we da de la, a gai dau la phleu no da. Main thain we da la, ka mu na no, a mu no, ke thain ong kai o de ơ lo. Pu ka cho, pu ka cho. Ê, no le mo, ê, ê. La da na pha ya ya, ho mo ya ta yơ na du du li li lo. Pu da bơ, a yơ no. Mo yơ no. Mo ba to tong lo, mo ke thain o de na ho lo. Ê, ê, mo ke thain, ke thain. Ê, ê, ke thain ơ, mo. Thong no la blong no ta, no phlong la de ho no ta. Mo, mo ko da, pua. Ma no, ba no le pu za, ba no le pu za. Ê, ê, ye mo ke thain ko ya, lo da. Ê, na mo ke thain ko na, ta mo ke thain ko ya. Ê, ê. Lo na no le pu za, mo ke thain o de ya, lo ya no. Mai a, mai a, lo da. Ke thain lo ha bi no tu no. Ke thain o de ha lo ya, lo. Thong no no da. No mai a thain we da cha la na no da. La mai chi thơ nai no pua. O thain we da la ning, la ning la thong thong no da. A ma no no la bo na. A ma no no la ti kho no da. A pua de ma ong da che chu che chai. Thei kha no, ong da che chu che chai no, a ma no dau long no. A ma dau we da la blong no da. Dau we da la blong no, a pua lo tong ma si, pa ua no, pua mai, yu no me ta mo mo, phau thai gi ho. Ta mo e thai o kai o de ya mo mo, yu no. Ơ ya bo pu za ba ka to o ya. Thong no no da, o thain we da la ning la ning la thong thong la bai la bai no da, pua ma no dau duong dau duong. A phu no o si lo. A phu no o we da no da, o we da la a mui no lo, thong no no da. A yu long we da a phu mui no a e ga ta kui we ya no, da o we da che ble ble. Ba ta no le ma phi ni we, ba ta no le ma phi ni we. O thai we da bi no tu no da, la neng la neng la thong la thong, cha me a mu lo mo. E we da du du li li lo, phu mu la ga no. O thai we da la neng neng la thong la thong no da. Cho ta wa no du sa thong tho si kla we da du du li li no lo. A ba no le, a we ba du sa si kla no. A we sa thau mai o. La we ong bu long tham mơ. Phong khu ka la la mai no, a we si ba we da lao chai. I gong no de, a lau la wu ri ya o we da no lo. O chong khlai ma la ku a di sai, ye lo thai song ba. Cho ta wa pau la ga yu no. Tha we da thong yu tu lo. O chong khlai ma ni o ke phong ni yang tu de na ku a ku a di sai. Thap we de lau sai, chong na ba ye pau yu no. I ba yang ta di ma yang ta ba we da. I ba neng di ma ba neng thong we da no. Ye thia ba si lo. O chong khlai ma ni o ke phong ni yang tu de na ku a ku a di gong. Thap we de la ke chong na song ye pau de di pha no.